Tune ai bojar sapala hiro abar kom kom sikator. Aba. Nolu, nolu ingko guru boya. Bojar sapana kirare. Ngolu ingko. Ingko. Aying pil ane lang Jotil ane PLF ingko anyi sapadung. Oh. Jotil, Aying pil ane PLF president é. Aba aro rokom rokom aba hupak 5 bajirung ada roko ya rokom alorora. Ma ingko duna na bojar he ingko alo ganda longko longolo anyongko. Ami kato dukan kuline kokom kamangara i yubindu. SHG torop lo ngolu ingko bojar ém sapa bidung. Aro aba hupak 5 bajirung ada nolu aba gorna malorore. Airu ro bojar mi kuri lunda kato dukane kom kuline kamang ada. Buka bojar ém ganda pé meném pain lai ingko. Erit pé pain ém lain. 500. 500 ai. Abo anak sudah apa? Airu ro kalom guro komi puran mula mai pagi o harun gaya long de harap anak sudah. Abba, ane. Ya, ane, mai gai piborung ke ya, ane. Ya, ane, bojarém sapa maném kapiring. Ya, ane. Bojarém sapa maném. Mau wan to jenok lalangkan dok. Dukan, dukan. Dukan na gerang belum belum inema. Belum inem. Tapi lama melo belum belum yari ai. Ge kumar kerem sapa bidung ane kira. Kolangka, lalangka no 500 nok. Abba, ane party kala ém nolu ada ami koi karu nai. Abba, baba. Abba. Aya gaya loro ai. Ane kira harap aya. Gari ya kato awak dah. Aman dia lah. Singira bilang iya lah. Otulayan aman dia. Gaya lo pa sapa bomdung de, upai tamara re. Ingko party ya nolu ai ane party kiri. Ngolu Jotil ane self group pil block ke ai. Block ke moing ane self group. Ai. Ai elum ai era ai. Pil ai. Aying pil ane self help group block ke. Kama meli la ngolu bojarém sapadung social service do. Oh, bojarém kom sapa hepe lagi ai, dukan kídém sapa maném pain nai penolo ai. Pain lai hekodi tamul gajengém kupak yene kupak la kumi kuye di. Dém ngolu 5000 lai delokke botol apong tiru botol ém yob jela peném 5000 napa lagi ya. Oh. Aro pere airu rore ane kira apa? Nolu party he boja ko kai rit ko kai karu nai ami kira re. Ngolu 86 ko kadung tutela supa. Oh. Apa gairupé sapa rung de ane kira apa Geku ane bojar. Nolu takam ko pé kangge hilangka. Gitu. Wah. Rokong ko. Rugang aloro re ane kira abba baba. Nolu ra party kolo rendang lo. Oh. Kerang alo bengong ane ma iborokin. Mimi iruk yaron. Kerang alo pé. Ina mam kaya. Kasi ma pé nolu aipé. Aya age ina kuru upairung kamaro re gaya loro ane kuru. Abu da dukan kuline kamara. Ane kuru him boja paman bipé lagi re. Hello, good morning. Good morning. Apa? Bariko. Geku bojarém gairupé siro deko neat and clean sapa into gairupé. Wah. नानू, क्या कर रहा है? डांस करो तो, नूनू, थोड़ा डांस करो तो। हाँ, थोड़ा डांस करो। यहाँ पे करो, डांस करो, थोड़ा यहाँ में डांस करो। हाँ, अभी उधर डांस करो, थोड़ा। हाँ, नानू, हाँ, दोनों डांस करो तो, ये गाड़ी आ रहा है, देखो। नानू, डांस करो, हाँ, डांस करो, डांस करो तो, थोड़ा डांस करो तो। हाँ, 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 मना बारो लो, मना वो इतो, मना। हाँ, हाँ। गाना गाओ, गाना गाओ। गाना गाओ। Gaya lo raba, hamko malo ke pak lagi ai, hello nodi hello. Eren takam, bojar takam, sapa into ai? Sapa to lo keila? Nolu huro uksi pa hora rop to nane kudar hu. Ngolu sare pas. Aba, arop na. Gaya lo ra arop de, hupak hamko gapain. हाँ। ले लो, हाँ। देखो, हम भी आने, ले लो ना। आने पार्टी का साथ में हम भी देखो मदद कर रहा है। ये तो पार्टी में हम भी मदद कर रहा है। ज़्यादा नाटा ही हो गया रे। नाटा नहीं रे। एकदम neat and clean हो गया। हम भी सफा किया है साथ में, आ गया ना। हाँ। देखो, बढ़िया से सफा कर दिया। अभी पूरा सफा हो गया। बाजार पार्टी, देखो बाजार पार्टी। देखो, आने पार्टी लोग पूरा वहाँ में ड्रेन को भी पूरा सफा कर दिया। Haan. Hina silo ingko ane gede, SHG ane gede, sapa dune, katola hina, bersok la happy dune. Ane gedem katola bojarém, Geku bojarém, sapa dune. Tractor trip banyi ko kaka hina, katola, hikom bingkai. Oh, trip ba umkoi ke kaka na hina katola, hikom biam no bolti ka hikom ngatpak da hikom. Kala hina ane gede. Sa, anyong kipa mo da sorai. Abba, botol bojai. Mo bang tiket ko galang galang. Lang lang ko toling mo kuma mo mulai ya. Kele bane kídínge, dustbin sapa dung. Na.